Histoire : la chair du poisson rend intelligent. Фахьа тӀкъоа кобжьа кӀьагъын азахьашьынан амгъьан гьикӀьакъан. Афотыны мгъьауф аходотын акӀьанан, азан фачӀала шубала ходакъа. Айдахынгьы шубала псала ходан энукъа. Амгъьан гьикьанан акӀьанагьы фачӀ дыходакъайтӀы гъакӀьагъафа «Швалъа пса еда швфан, саба онангьафы пса швфани?» къан гъазгъакъа. «Пса уфыба учӀа еда шот, онагъафа шалъа пса еда шфын», къакъа. «Онаджада сгъой тӀакӀу сту упсанкьа», ынкъакъа. «АчӀагьыгъы, аустоу», къан гъашанкьа тӀакӀу фанкъын ынтукъа. «Ина гъашва сангьафи?» дакъатӀын, «Затватва», къакъа. «АчӀагьыгъы», къан затватва ынтукъа. Амгъьагъа макӀьанын дагьи тӀакӀу дацӀатӀын апса дгъантукъайтӀын гъазгъакъа. «Сангьафын ауходакъи ипса?» дакъатӀын, «Затватван асходакъа», ынкъакъа. «Дакъа сгъо гъаша затватван асаушакъа, айдах гъо хелаги чуа», дакъатӀын, «Объякъаш, гъаша долакӀуатӀын учӀа да еда шкъа, агъо уфкъетӀба шинчӀан очӀотфкъа», ынкъакъа.